Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o Jerusalem. Pujilah Dibatandu, o Sion. Ia si erbahanca pintu gerbangndu tetap entegu. Ia si masu-masu kalak si ringan bas kam. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame. Si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. Ia si mereken perentah man doni, kai si ikatakenna min terjadi. Ipesehna katana man bangsana, perentah-perentah ras undang-undangna man Israel. Perbahanen si bage la ibahanna man bangsa-bangsa si deban. Bangsa-bangsa e la meteh undang-undangna. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Aleluya, aleluya. Aku me roti kegeluhen si reh i Surga nari, nina Tuhan. Kalak si man roti enda nggeluh rasa lalap.